اوہ جی گل سی نا، ایہہ آ نا ہن، ہاں جی۔ ایہدے اگے لگی آ برچھی۔ اچھا۔ اوہنوں برچھی مارنی بندے نوں یا چپیڑاں مارنیاں۔ ساڈے کول بندوق کسے نئیں، ساڈے اینے پنڈ سی نا، ساڈے کول بندوق کسے کول وی نئیں سی۔ تہاڈے جٹاں کول کسے کول؟ نا، اک بندوق نئیں سی، جھوٹ نئیں بولنا۔ گھسن مکی دی مار سی تے برچھیاں جیہڑیاں لگیاں ہوندیاں سی، اوہ بندے نوں ایں کر کے تے برچھی مارنی۔ اچھا۔ اچھا، تے موبائل کوئی نئیں، جے موبائل ہوندے نا تے اوہناں آکھنا فلاں تھاں قافلہ بیٹھا جے، آ جاؤ۔ اچھا۔ اوہدے جی موبائل وی کوئی نئیں، ساڈی جیہڑی فوج سی نا، اوہنوں ٹاپوآں پار کر چھڈی سی ایہناں نے۔ اچھا۔ سکھاں نے۔ پرانے گلاں چیتا یاد آندیاں کدی بیٹھیاں؟ ہاں جی۔ آپنا پنڈ کدی ویکھدا اکھاں دے اگے کہ نئیں؟ آپنا پنڈ؟ ہاں۔ اوہ جی ہن میں کتے ویکھ، تہاڈے کول تے آہ سب کجھ نئیں تے دور تیکر پا دیندا، کیوں جی؟ سانوں ہن کی پتہ اے، اج ہن وی مینوں چھڈدا نا، ہاں۔ تے میں جا کے دساں، آہ ساڈی پیلی آ، فلانے دی آ، باغ بڑے ای ہوندے سی اوتھے۔ اسیں جیہڑے آہ لاؤنے آں نا، آہ گڑکاں امباں دیاں لاؤندے جے نا، اچھا۔ اسیں پکا امب جیہڑا ہوندا سی نا ساڈے وڈے، ہاں جی۔ اوہ تھلے نا ایسے کر کے زمین دے لاگے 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 نا دب دیندے سی کھاراں دے۔ ہیں؟ چنگے۔ اوہ نا گڑ ہوندے سی اماں دے، کھنڈاں ہوندیاں سی اماں دیاں۔ تے ہن تاں کدی ماڑیاں غریباں نے گڑ نئیں ویکھیا، نہ کھنڈ ای ویکھی آ۔ سویرے اوہنے اٹھنا نا، ایڈیاں بالٹیاں نا، ہاں جی۔ کر کے نا مٹھیاں، تے ہاں سویرے اٹھیا اکھاں ملدیاں ہونا تے اوہنے بالٹی کیتی ہونی، اوہنے آکھنا لسی پی کے جاؤ منڈے۔ صحیح ہو گیا۔ ہن تہاڈی ایہہ گل ٹھیک اے، اوہ گل نئیں رہ گئی۔ ہن واقعی نئیں رہی۔ ہن تے جنہاں دے گھر مجھاں بنھیاں، اوہناں دے گھر لسی نئیں لبھدی۔ اوہناں دے گھر لسی نئیں لبھدی۔ اج کل ددھ ویچن والے کم ہو گئے۔ ویچن والے ہو گئے نیں۔ آہ تہاڈی کنک کتردے ہوندے ساں نا، ہن تیکر وی۔ ہاں جی۔ آہ تہاڈیاں کنکاں کتردے رہے نا، لسیاں وادھو جانیاں لے جانیاں۔ سویرے سویرے اجے سورج نہ اگنا تے وچ ایہناں نے مکھن رکھیا ہونا۔ تے مکئی اینی کو جیہی جیہدا حساب نئیں آ، تے ہن مکئی آ گئی، ٹک نہ چبی جاندی جا نا گل۔ ہیں؟ آہ تیرے دادے دی وی بیجدے رہے تے ایڈی چھلی چبن والی ہوندی سی نا۔ اچھا۔ ایہہ تے نا ہن نہ گنا ای چوپیا جاندا جی۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ ہیں؟ نہ ایہہ گنا ای چوپیا جاندا۔ آہ تیرا دادا چار چار تن تن پیلیاں پنڈ دے لاگے لاؤندا سی تے حویلی چ جا کے کماد پیڑدے سی۔ صحیح گل۔ ہیں؟ دو سائیاں توں گھٹ اوہنے رکھے، تن سائی ہوندے سی یا دو یا تن سائی رکھدا رہیا۔ صحیح ہو گیا، صحیح۔ بھلیاں زمانیاں تیکر، ہن تیکر، ہن وی ویکھ لے تساں رکھے نیں نا۔ ہن وی دو ای رکھے۔ السلام علیکم بزرگو۔ وعلیکم السلام جی۔ کی حال چال اے تہاڈا؟ ایہہ چنگا۔ ٹھیک ٹھاک او؟ ہاں جی۔ بزرگو، اج تہاڈے کول پرانیاں گلاں پچھنیاں، تہاڈی جوانی، بچپن دے بارے۔ ہاں۔ ماشاءاللہ، کنی عمر ہو گئی آپنی؟ میری عمر جی بتھیری ہو گئی آ۔ 80 دے اتے ای اے؟ ہاں، ایتھے کو اپڑی ہووے جی، چپ، چپ کر، ایتھے کو اپڑی ہووے جی۔ اچھا، 80 دے اتے ای اے۔ ہاں، اتے ای آ، گھٹ نئیں۔ صحیح ہو گیا۔ بزرگو، 47 ویلے کیہڑا پنڈ سی آپنا؟ میادیاں۔ میادیاں؟ آہو۔ ایہہ کیہڑے ضلعے چ آندا؟ امبرسر دے جی۔ امبرسر چ۔ ہاں جی۔ ایہدی تحصیل کیہڑی سی؟ ایہہ وی امرتسر دے وچ ای سی۔ اج جس طرح ساڈی نوشہرہ ہے نا، ہاں جی۔ اس طرح سی تحصیل وچ ای۔ اچھا، ایہدے نال کیہڑے کیہڑے پنڈ لگدے سی؟ ساڈے تن پنڈ سی، اوہناں دا پتہ اے، اک نواں پنڈ، اک پیراں دا پنڈ۔ اچھا۔ ایہہ تن پنڈ اکٹھے ای سی ساڈے۔ اکٹھے ای سن؟ ہاں، اکٹھے۔ صحیح ہو گیا۔ دوجیاں دا نئیں پتہ۔ اچھا، ایہہ دسو پنڈ کڈا کو سی؟ بڑا وڈا پنڈ سی میادیاں۔ میادیاں۔ ہاں۔ ایہدے چ کیہڑے کیہڑے لوک آباد سی؟ ایہدے چ؟ ہاں جی۔ ایہدے چ جی اوہ ساڈا آپنا ای سی، ہور کوئی نئیں قبیلہ نا۔ نئیں، جٹ تہاڈی برادری؟ آہو، جٹ برادری، آہو۔ صحیح۔ ہاں، ہور اوتھے نا سکھ وی کوئی نئیں سی۔ ایہناں دو پنڈاں دے وچ نا، تناں، سکھ وی کوئی، دکان وی اوہناں دی کوئی نئیں سی۔ اچھا، ہندو وی کوئی نہیں سی؟ نا، ہندو کوئی نہیں سی۔ جٹ برادری سن۔ اچھا، جٹ برادری سی۔ ہاں جی۔ تے سارے مسلمان ہی رہندے سی اس پنڈاں چ؟ آہو، سارے مسلمان سی، جٹ ای ساں سی، تے ہور کوئی نہیں سی ایہناں تناں پنڈاں دے وچ۔ اک پیراں دا پیو، پیر رہندے سی، اک چ پیر رہندے سی، جیہڑا دوجا سی نا نواں پنڈ، اوہدے چ وی جٹ برادری سی، آہ نعمت ہوری، خوشی ہوری۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ تے تہاڈا لمبڑداریاں کنیاں سی پنڈ دے وچ؟ لمبڑداری اکو ای۔ کیہ ناں سی لمبڑدار دا؟ اوہدے نال۔ اچھا، کیہ ناں سی لمبڑدار دا؟ انور۔ انور؟ انور۔ اچھا، تہاڈا رشتے دار ای سی؟ آہو، چاچا ای ساڈا سکا۔ اچھا، چاچا سی۔ چاچا سی ساڈا۔ صحیح ہو گیا۔ 1 روپیہ معاملہ پیلی دا۔ 1 روپیہ معاملہ سی؟ بران زمین سی نا، کھوہ دیاں واہیاں سی، 1 روپیہ نہیں ساں تاردے اسیں، جا واہ لا جا کے۔ اچھا۔ 1 روپیہ معاملہ نہیں ساں تاردے، کھوہاں دیاں واہیاں سی۔ زمین کنی سی آپنی اس پنڈ دی؟ اوہ اوتھے زمین جنی مرضی واہ لئیے، بندوبست نہیں سی بجھا۔ اوہ سانوں آئی گل، سانوں آؤنی کیہ جدوں بندوبست بجھا نہیں سی، جدوں ساڈے ناں ای نہیں سی، سانوں ایتھے سواہ آؤنی سی آؤن دی۔ تسیں اوتھے اونج واہی جاندے سی؟ اونج ای واہی جاندے ہاں۔ پنج ست پنڈ سی تے نہر نہیں سی پیندی۔ بران سی، کھوہ دیاں واہیاں سی، جنی مرضی واہ لو۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ ہاں۔ کھوہ، پنڈ دے آلے دوالے کنے کو کھوہ سن تہاڈے؟ اوتھے کئی، اک نہیں، کئی۔ نہیں، آلے دوالے اوہناں دے ناواں دا پتا، جیہڑے نام اوہناں دے ناواں دا جی ایسے طرح ای آ، میں چھوٹا ای ساں۔ اچھا۔ ایہدے ناں ساڈا سی، سلامت والا کھوہ سی ساڈا نال۔ سلامت والا؟ ہاں، سلامت پنڈ دے چڑھدے پاسے سی کہ ہاں، چڑھدے پاسے۔ اچھا، چڑھدے پاسے۔ چڑھدے پاسے، ہاں، چڑھدے پاسے سلامت والا۔ صحیح ہو آہ لوہار جیہڑے نا، آہ لوہار جیہڑے نیں، ایہہ وی ساڈے پنڈ دے سی، ساڈے نال آدھی سی ایہہ۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ ساڈا ڈڈا جیہا منڈا پھردا نا، ایہناں دا پیو دادا سی، آہ ویچ گئے نیں، ہادی حسن نوں زمین دے گئے نیں۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ ایہہ ساڈے نال آدھی سی۔ صحیح ہو گیا۔ ہاں جی۔ تے ہور کوئی پنڈ دے وچ سکول وغیرہ وی ہے سی؟ سکول، ہاں جی، ہے سی۔ اچھا، سکول ہے سی۔ ہاں، سکول ہیگا سی، پر دور سی ایدھر نا، اوہ دور جانا پیندا سی اوہنوں۔ تسیں پڑھن جاندے سی؟ نہیں جی، میں تے ہولا ای ساں، جیڈے آہ منڈے نیں، چھوٹا ای ساں۔ ہاں جی، 12-13 سال۔ آہو، چھوٹا سی۔ اچھا، پڑھن نہیں گئے؟ صحیح ہو گیا۔ تے سکھاں دے پنڈ ہے سن کوئی نال؟ لاگے بھرا بتھیرے سی۔ اچھا، آؤندے جاندے اوہ سی؟ جسراؤر، ایسے طرح ناں سی اوہناں دے، بالا، دسرا، جسراؤر، ایہو جیہے ناں سی سکھاں دے۔ ساڈے دو پنڈ سی نا، تن۔ اچھا۔ کوئی وچ نہ کوئی نہیں سی، نہ دکاندار، نہ گل، سکھ، مسلمان جٹ ساں سی۔ صحیح ہو گیا۔ اک پیراں دے پنڈ ای ساڈا سی تگڑا۔ اوہناں دی وی مالکی بڑی سی پیراں دی۔ اچھا، پیراں دا ناں کوئی پتا؟ ہاں، آہو جی، اوہناں دے ناں دا نا مندا، اک دا مندا سی، ایسے طرح نا۔ ایہہ پنڈ کیہڑا سی پیراں دا؟ ایہہ ساڈے راج سی اس طرح جی، جاں گرمولے دا راج نا، گرمولے وی نیڑے سی، اکو ای پنڈ سی۔ اچھا۔ آہ پتی پیراں دی سی، ہاں جی۔ ایہہ ساڈی ساری جاندی سی۔ آہ نیامت کا جیہڑا پنڈ اے نا، جنی کو ایتھوں سیم اے، اینا سی۔ ہاں جی، اچھا، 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 اچھا۔ ایسے طرح سی۔ نال نال ای سن؟ نال نال ای۔ تے پیراں دا کوئی دربار دربور وی ہے سی اوتھے؟ آہو جی، دربار سارے سائیں بڑے سی۔ اوہ بابا لال شاہ جیہڑا اے نا، ایہہ نیامت کے پنڈ دا اے۔ اچھا۔ سارا بابا لال شاہ اے۔ ایہدیاں 25 پیلیاں سی تے 25 پیلیاں باغ سی۔ باغ سی؟ ہاں جی، ایڈا ایہہ سی نا راجپوت چوہان، اوہ ہن ضلعے نے ناں لکھیا اے راجپوت چوہان۔ اچھا۔ اوہ پیلیاں پنج نیں دیکھو۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ اچھا بزرگو، جدوں اجاڑے پئے، ہاں جی، تہاڈے لوکاں اتے سکھاں نے حملے کیتے؟ تہاڈے پنڈاں تے؟ اوہ جی گل سی نا، ایہہ آ نا ہن، ہاں جی، ایہدے اگے لگی آ برچھی۔ اچھا۔ اوہنوں برچھی مارنی بندے نوں جاں چپیڑاں مارنیاں۔ ساڈے کول بندوق کسے نئیں، ساڈے اینے پنڈ سی نا، ساڈے کول بندوق کسے کول وی نئیں سی۔ تہاڈے جٹاں کول کسے کول بندوق؟ نا، ایہہ اک بندوق نئیں سی، جھوٹھ نئیں بولنا۔ گھسن مکی دی مار سی تے برچھیاں ایڈیاں لگیاں ہوندیاں سی، اوہ بندے نوں اینج کر کے تے برچھی مارنی۔ اچھا۔ اچھا، تے موبائل کوئی نئیں، جے موبائل ہوندے نا، تے اوہناں آکھنا فلانی تھاں قافلہ بیٹھا جے، آ جاؤ۔ اچھا۔ اوہدے جی موبائل وی کوئی نئیں، ساڈی جیہڑی فوج سی نا، اوہنوں ٹاپوآں پار کر چھڈی سی ایہناں نے۔ اچھا۔ سکھاں نے۔ نئیں، تہاڈا پنڈ جدوں تسیں اوتھے وسدے سی، ہاں جی، اجاڑے پے گئے اکو دم۔ ہاں جی۔ تے تسیں لوک اودوں ای نکل گئے پنڈ دے وچوں کہ تہاڈے اتے حملے کیتے لوکاں نے؟ نئیں، اودوں ای نکل گئے، اودوں ای نکل گئے اسیں۔ اچھا۔ حملے فیر آئے نیں۔ جتھا جتھا آیا سی تہاڈے پنڈ؟ بلے، اوہ جی ساڈے پنڈ سی راوی، اسیں راویوں نا، ایہہ نئیں ساں جنا کو کڑیال نا، نئیں ساں۔ اچھا، 2 راوی نوں۔ کلومیٹر۔ ہاں جی، اوہ نا فیر نا لاگے لاگے اوہناں سکھاں نے پانی چھڈ دتا، لاگے لاگے آن کے مال ڈنگر کھلو گیا۔ اچھا۔ اوہ جیہڑے سی نا ملاح، اوہ جدوں بیڑی لیاؤندے سی نا، جدوں ڈوبا لاؤندے سی، اچھا۔ اوہ آہندے سی، "دے دے جے کجھ ہیگا جی۔" مگروں ملٹری پئی آ، سکھاں دے ڈوگرے سی آ جیہڑے، اوہناں بھن دنیا دتی۔ تہاڈی اکھاں دے ساہمنے؟ ساڈے ساہمنے۔ ایہہ نا، اسیں تسیں جدوں پنڈوں نکلے او، اسیں آ تسیں راوی دے اتے آ گئے؟ آ، راوی دے اتے، راوی اسیں لنگھ آئے ساں۔ اچھا۔ ساڈے اپنے بندے سی، راوی لنگھاؤندے سی جیہڑے لاٹو مانے والے نیں۔ اچھا۔ ساڈے اپنے بندے، ساڈا مال وی لے آئے سی لنگھا کے۔ ملاح سی اوہ؟ آہو، اوہناں نوں ملاح آہندے نیں، تاں کر کے اوہناں نوں ملاح آہندے نیں نا۔ اچھا، اوہناں نوں تاں ملاح آہندے نیں۔ اوہناں نوں تاں ملاح آہندے نیں، اوہ جدوں ادھ چ بیڑی لیاؤندے سی نا، ہاں، اودوں ڈوبدے سی، آہندے سی، "دے دے جے کوئی رکھیا رکھایا سی۔" ایہناں نے مار ایہہ پئی آ، نئیں تے ہور ملاحاں نوں کیہ آہندے سی لوک۔ اچھا، ملاحاں نے اودوں لٹیا؟ آہ، لٹیا ملاحاں نے۔ تے ایہہ جیہڑے تہاڈے رشتے دار نیں، ایہناں نے وی فیر لٹیا؟ ایہناں نے وی بتھیرا لٹیا ہونا، جیہڑے لاٹوآں نیں بیٹھے نیں۔ ہاں۔ ایہناں وی لٹیا ای ہووے، زمین لٹدے۔ بھانڈا واہ بنایا ایہناں نے؟ ہیں؟ زمین بھانڈا واہ اوہ بنایا؟ سواہ بنایا، ہن روندے پھرن ڈئے نیں، کھیہہ بنائی آ۔ کھا پی چھڈیا، جیہڑا ایہو جیہے لٹ مارنا، آہ کوئی بکری چک کے لے جائے نا، ایہنے تھوڑیاں پیسیاں دی ویچ دینی اے تے فیر اوہدا مگروں ہوندا کیہ اے؟ کسے، اوہ نا چوری کرن ٹر پیا۔ اوہدا پتر تیرے وانگوں جوان اوہدا ہو گیا۔ آہندا، "چل او منڈیا چلیے۔" اکھے، "کتھے جی؟" اکھے، "چلدے آں باہر نوں۔" اوہ چوری کرن ٹر پیا، اگے ویکھیا نا، آہندا، "گھر میں تن واراں لٹیا۔" اوہنے آکھیا، "ابا جی، ایتھے تے چراغ بلن ڈیا اے۔ ساڈے گھر تے کدی چراغ وی نئیں بلیا۔ تہاڈا کم اے، تسیں کرو۔" اوہ تہاڈا ورگا ای اوہ موڑا آوے نا، توں ساڈی تھوڑی دید کرنا۔ تیرا دادا وی بڑی ساڈی دید کردا سی، اللہ جاندا نا۔ اوہ اینی کو دید کردا سی نا، جیہدا حساب ای کوئی نئیں۔ لاگو لاگے ساڈی زمین سی۔ اوہ بہتی، اوہ ویکھیا نا کھالی جیہڑی تہاڈی فیکٹری نوں آؤندی آ اروں۔ ہاں جی، ہاں جی، ہاں جی۔ اجے وی ہن ڈھا چھڈی کہ ہیگی آ؟ ہیگی، ہیگی۔ ہیگی آ نا؟ ہیگی۔ اوتھوں سدھا ساڈیاں پیلیاں نوں پانی دیندا سی۔ حالے تک ہے۔ آہ موٹر چلا کے نا۔ ہاں جی۔ فیر اوہنے پہلوں موٹر لائی تے ہن اوہنے لا لیا فلٹر۔ ہاں جی۔ اوہ سدھا ساڈیاں پیلیاں نوں پانی دیندا سی۔ صحیح ہو گیا۔ اوہدے نال ساڈا بہت ای پیار سی۔ اچھا بزرگو، تسیں، ہاں، جدوں اوہ پار کیتا، تہانوں اوہناں نے پار کراتا؟ آہو، آہو۔ تسیں فیر اپنے ای پاکستان والی اپنی سائیڈ تے آ کے ویکھیا کہ لوکاں، اسیں اپنے حدیے چ آ گئے نیں، اسیں پاکستان چ آ گئے نا۔ اچھا، اودوں ویکھیا کہ لوکاں نوں مار رہے نیں؟ آہ ہن بیٹھے آں نا، ہن جے اس پاسے اسیں ہوئیے نا، اپنی حد چ، ہاں، فیر سانوں کوئی نئیں۔ تے گنڈا سنگھ دا جیہڑا ہے نا پل، اوتھوں دی دنیا آؤندی، سکھ وی تے وی اودھروں ای جاندے رہے نیں۔ تے ساڈے لاگے ای راوی، ہاں جی۔ اوہناں فیر سکھاں نے چھڈ دتا پانی۔ تے اوہ اوہناں بیڑی جدوں ادھ چ لیاؤنی نا اوہناں ملاحاں نے، اودوں آ کر کے تے ڈوبنی شروع کر دینی۔ اچھا۔ تے دیو جیہڑا تہاڈے کول رکھیا رکھایا کجھ۔ اچھا جی، ہاں۔ صحیح، صحیح۔ تے لوکاں نوں لٹدے وی سی تے ماردے وی سی؟ لٹ لیندے سی اوہ لوکاں نوں جیہڑے اوتھے دے سی نا، اوہ جیہڑی کوئی نہ کوئی ٹوم شوم ہوندی، کھوہ لیندے سی۔ تاں ہی اوہناں نوں ملاح آہندے نیں، ہور اوہناں نے کیہ کیتا سی؟ اوہناں نوں تاں ہی آہندے نیں ملاح نیں۔ ہاں۔ صحیح، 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 صحیح۔ جیہڑا کشتی لئی پھردا، سانوں ملاح آہندے سی۔ اسیں ہن جٹ آں، تہاڈے کول بیٹھے آں، اسیں جٹ آں، سانوں کوئی ملاح آہندا؟ ہاں، تہانوں کیوں کہنا کسے نے وی؟ سانوں کیہنے کیہ کہنا؟ ساڈی مگروں ال ویکھ کے آئے نیں۔ اچھا، اچھا، ہاں، ہاں جی، ہاں۔ ہاں جی۔ ہروائے جٹ ساڈی جیہڑی ہے نا، ہاں جی، ال ساڈی ہروائے جٹ۔ ہروائے جٹ۔ ہروائے جٹ۔ صحیح، صحیح۔ آہو۔ ایہہ ساڈی ال ویکھ کے آئے نیں۔ ایہہ ساڈی ال ویکھ کے آئے نیں وی تہاڈی ایہناں دی ال ملاح آ کہ کیہ آ۔ ایہہ ساڈی ال ویکھ کے آئے نیں۔ صحیح۔ اسیں جٹ آں تے بزرگو، اوہ پرانے گلاں چیتا یاد آؤندیاں کدی بیٹھیاں؟ ہاں جی۔ اپنا پنڈ کدی ویکھدا اکھاں دے اگے کہ نہیں؟ اپنا پنڈ؟ ہاں۔ اوہ جی ہن میں کتھے ویکھ، تہاڈے کول تے آہ سبھ کجھ نہیں تے دور تیکر پا دیندا، کیوں جی؟ سانوں ہن کیہ پتہ اے، اج ہن وی مینوں چھڈدا نا، تے میں جا کے دساں، آہ ساڈی پیلی آ، فلانے دی آ، باغ بڑا ہی ہندے سی اوتھے۔ اسیں جیہڑے آہ لاؤنے آں نا، آہ گڑکاں امباں دیاں لاؤندے سی نا، اچھا۔ اسیں پکا امب جیہڑا ہندا سی نا ساڈے وڈے، ہاں جی، اوہ تھلے نا ایسے کر کے زمین دے لاگے لاگے نا دب دیندے سی کھاراں دے۔ ہیں؟ ایہہ تے ایتھے گڑک لاؤندے نیں نا، اسیں پکا امب جیہڑا ہندا سی، اوہ ساڈے وڈے لاؤندے سی۔ تے امب ہے سن تہاڈے پنڈ دے آلے دوالے؟ بڑا امب سی اودھر جی، اوہ میرا زمین سی۔ آہ کتیاں دے وچ آن کے نا، ایویں سیاڑ ماری جانے مودھی دے ٹوب سیم تیکر، تے ہاں جی، مگروں نا باجرا بیج دینا اوہدے چ۔ رب نے آکھنا اجوں ہی آ، کتے دوانے والیاں نے آکھنا اجوں ہی آ۔ اچھا، دوانا واہوا ہندا سی؟ دوانا بڑا ہندا سی، باجرا اینا اینا لما، تے مکئی اینی کو ہندی سی جیہدا حساب نہیں۔ آہ تے ہن مکئی آ گئی، ٹیک نہ چبی جاندی جاں نہ گل۔ ہیں؟ آہ تیرے دادے دی وی بیجدے رہے تے ایڈی چھلی چبن والی ہندی سی نا۔ اچھا۔ ایہہ تے نا ہن نہ گنا ہی چوپیا جاندا جی۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ ہیں؟ نہ ایہہ گنا ہی چوپیا جاندا۔ آہ تیرا دادا چار چار تن تن پیلیاں پنڈ دے لاگے لاؤندا سی تے حویلی چ جا کے کماد پیڑدے سی۔ صحیح ہو گیا۔ ہیں؟ دو سائیاں توں گھٹ اوہنے رکھے، تن سائی ہندے سی جاں دو جاں تن سائی رکھدا رہیا۔ صحیح ہو گیا، صحیح۔ بھلیاں زمانیاں تیکر، ہن تیکر، ہاں جی۔ ہن وی ویکھ لے تساں رکھے نیں نا۔ ہن وی دو ہی رکھے آ۔ ہن تساں دو رکھے نیں نا۔ ہاں جی، ہاں جی۔ ایہہ گل جی۔ بہتی ساڈی دید کردا۔ بزرگو، پرانا ویلا چنگا سی؟ آہ ویلا چنگا سی۔ اج دے دور نالوں؟ اج دے دور نالوں چنگا سی۔ ویکھ نا توں ساڈی دید ہونی اوہناں دے کر کے کرنا تے کس طرح کرنا، تے ربا وی چلے جائیے تے دید ساڈی بڑی کردا اے۔ بڑی دید کردے نیں۔ ہن میں اکثر ویکھدا بزرگ، اکو اک بزرگ کلا کلا بیٹھا ہندا اپنے اپنے حویلی چ۔ نہیں تے اوتھے نا، اوتھے جی رات نوں وی نا، رات نوں وی، ہاں جی، اوہ ساڈے ورگے چلے جاندے سی منڈے کھنڈے تے کھلیاں منجیاں ڈٹھیاں ہندیاں سی، اوتھے سوں رہنا۔ اوہ ہندی سی اوہ کیول جی، اوہ جیہڑی سوئی پھیردے نیں اتے ایسے طرح۔ ہاں، اوہ ہیگی ہلے وی۔ ہیں؟ اوہ ہلے وی ہیگی۔ ہیگی نا؟ اوہ جیہدے اتے ریکارڈ اوہنوں بولدے۔ آہ ریکارڈ جیہنوں آہندے نیں، ریکارڈ لا دینا، تے اوہ ساری ساری رات جاں سوندے، اوتھے جاں لیٹ جانا۔ اوہنے چل اوہ جیہڑا سوئی لا دیندے سی اتے، تے فیر آہ لیٹ جانا۔ رہندے ہی اوتھے رہے آں اسیں۔ صحیح۔ آہ ساڈے بابے سنگھ نیگے چلے گئے نیں۔ ہاں جی۔ ایتھوں لاٹوآں نے تناں چوہاں جانا چلا۔ اوتھے اک دنیا جاندی سی، سائی۔ سائی وی اوتھے ہی۔ ڈیرے تے۔ اوہ سنن جانا، آکھنا، "لا دیو جی سانوں، ہاں، تایا جی، سانوں ہن کوئی شے سناؤ۔" اوہنے آکھنا، "اچھا۔" اوہ سویرے جدوں اٹھنا نا ساریاں جنیاں نے، دو دو گلاس لسی پی لا، تن تن لسی پی لا، لسی پی کے امان اسیں آؤندے ساں۔ ہیں؟ چنگے وقت۔ اودوں نا گڑ ہندے سی امان دے، کھنڈاں ہندیاں سی امان دیاں۔ تے ہن تاں کدے ماڑیاں غریباں نے گڑ نہیں ویکھیا، نہ کھنڈ ہی ویکھی آ۔ سویرے اوہنے اٹھنا نا، ایڈیاں بالٹیاں نا، ہاں جی، کر کے نا مٹھیاں، تے ہاں سویرے اٹھیا اکھاں ملدیاں ہونا تے اوہنے بالٹی کیتی ہونی، اوہنے آکھنا، "لسی پی کے جایو منڈیو۔" صحیح ہو گیا۔ ہن تہاڈی گل ٹھیک اے، اوہ گل نہیں رہ گئی۔ ہن واقعی نہیں رہی۔ ہن تے جنہاں دے گھر مجھاں بنھیاں، اوہناں دے گھر لسی نہیں لبھدی۔ اوہناں دے گھر لسی نہیں لبھدی۔ اج کل ددھ ویچن والے کم ہو گئے۔ ویچن والے ہو گئے نیں۔ آہ تہاڈی کنک کتردے ہندے سن، ہن تیکر وی۔ ہاں جی۔ آہ تہاڈیاں کنکاں کتردے رہے نا، لسیاں وادھو جانیاں، لے جاندا سویرے سویرے، اجے سورج نہ اگنا تے وچ نا مکھن رکھیا ہونا۔ ہیں؟ اسیں اپنی ہوش چ وی، لے جاندے نیں پچھے۔ ہے کہ نا؟ ہاں جی۔ اوہ اوہناں نے نا لسی دے دینی آ، کول ہونا سی، لسی دے دینی آ تے اینا وچ مکھن رکھ دینا۔ کھائی جاؤ تے پی جاؤ۔ اج کل تے کوئی دیہاڑی کرن جاندا، اوہ کہندا روٹی اپنی آپ لے کے آئیں۔ آپ روٹی اپنی آپ لے اگے کہندے روٹی دی فکر نہیں سی ہندی بندے نوں۔ آہ تیرے دادے جی نے کوٹھی چھتی اے نا، ایہنے ٹھیکا ماریا سی۔ ایہنے ٹھیکا ماریا سی اوہناں دا۔ صحیح گل۔ اچھا، آہ تھوم ایتھے لاؤندے ہوندے سی، اوہ تھوم لاؤندا ہوندا سی۔ اوہنے آکھنا، "نادرا، آ لے دتیا۔" اچھا، ہاں بئی۔ اوہ ایہنوں ذرا یار گوڈ گڈائی کر دیو اوئے۔ اوتھے ہاں بہہ جانا، اوہ مینا مونا جیہڑا وچ اُگیا ہونا نا، نک سک شے ہاں جی۔ اُگی ہونی تے اوہ پٹ کے تے سٹ آؤنی۔ ہیں؟ اوتھے تاں ایہنے نہیں فیر جانا۔ اوہدے چ نا داتریاں نال نا اس طرح کر کے تے گوڈ آؤنا۔ تے اوہ جھوٹ مارن جوگا تھوم ہونا۔ ایڈا ایڈا موٹا تھوم دا گنڈھا ہونا۔ صحیح گل۔ ہیں؟ فارمی تھوم ہونا، ایڈا ایڈا موٹا گنڈھا تھوم دا ہونا۔ ہیں؟ ہن کتھے اوہ گلاں؟ ہیں، گلاں نہیں رہ گئیاں۔ اوہنے آکھیا، دتیا اوئے، آکھیا ہاں۔ اچھا بئی، اوہ سائی تے ہن پٹھیاں نال نہیں اوہناں دا اودھروں نہیں کم چلدا، اوہ جاندے جاندے یار، اوتھے بیٹھے ای ہوندے ساں۔ ہاں جی۔ اوہ یار تھوم دے وچوں کڈھ دیو نک سک۔ اساں ایمان نال تناں چونہہ جنیاں نے جا چلے جانا۔ تے اوہدے وچ مینا چھینا ہونا، ایہناں پٹ کے سٹ دینا۔ اوہ فیر داتریاں نال نا گوڈنا، واہوا تھاں اینا کو لا چھڈدا سی۔ ہاں، صحیح۔ جدوں پٹنا نا، نا دے دینا۔ ہاں جی، ہوندا نا فیر۔ تسی وی لے لو، کھا لو۔ ہور۔ ہن کوئی بزرگ لبھدا ای نہیں سانوں۔ نہیں، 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 اوتھے ای بیٹھے نیں۔ ہن کوئی لبھدا ای نہیں، ہن ساڈی حویلی وی خالی پئی۔ وے، خالی پئی ہونی اوتھے، ہن تے کتھے جانا؟ نا، نا، نا۔ آہ مختیار کہندا تہاڈا نا کوئی کیس چل گیا۔ ہاں، ہاں۔ تسی تے چھوٹے چھوٹے جیہے کتے جانے نیں، کیس چل گیا جی۔ اوہناں نے آکھیا، اوہ لڑیا جانا۔ تیرا ابا ایڈا ستھرا آدمی اے، تیرا دادا، اساں دنیا تے ایہو جیہا کوئی بندہ ویکھنا ای نہیں۔ گدھاں والیاں وی سارے آ گئے، جڑ گئے جان کے۔ اوہ آکھن لگا، بھائی، لڑنا آپاں نہیں۔ جیویں جیویں کرنا جے کر جو۔ سواد آ گیا نا گل کرن دا۔ ہاں جی۔ ہیں، اسی ایمان نال نا اوتھے بیٹھے آں، گدھاں والیاں وی بڑے بندوقاں آ گئیاں جی، پنڈاں دیاں پنڈاں۔ تیرے ابے دا لڑن لگ پئے، دادے تیرے نال۔ اوہ بہہ گئے۔ اوہنے آکھیا، او بھائی لڑنا نہیں۔ ستھرا بندہ سی نا۔ اوہنے آکھیا، لڑنا نہیں بئی، جیویں جیویں تہاڈا کھاتا پانی۔ اس طرح ای۔ مختیار سی نا ایہناں دے پیو دے نال۔ اوہنے آکھیا، اوہ جیویں جیویں کھاتا ای پانی۔ کم نبڑ گیا بہندے بہندے۔ ہاں جی۔ اوہنے آکھیا، لڑنا نہیں۔ سواد آ گیا نا گل دا۔ جدوں وج جاندا فیر تے کم ودھنا ای سی۔ ہن ساڈے اگے نیں، جیہڑا کوئی ہن زنانیاں نیں، ایہناں دے بال نوں نا کسے نوں جھڑکیے نا، بھاویں اپنا ای آ، اوہ آہندیاں، آ ویکھ لے تیرے پتر نے مینوں مارے، تے اوہ آہندا، ایہدی ماں نوں، چپ کر جا، ایہنوں میں دساں گا کجھ، ہیں۔ تے اوہ ساڈے جدوں وڈے سی نا، کسے بال نوں نا جھڑکنا، تے اوہدی ماں نے آکھنا، تایا ایہنوں جھڑک ذرا۔ اوہنے ہسنا کول۔ اوہ زمانے ہن گئے جے۔ ہن تے ماواں جیہڑیاں برداشت نہیں کردیاں۔ ہاں، ہاں۔ آہ کماد پیڑدے ہوندے سی نا تیرے دادے دی۔ اساں ڈنگر ڈونگر چارن جانا تے آکھنا، "اوئے، آیو جے، گڑ گڑ کھا لو آن کے۔ او گڑ گڑ کھا لو۔" اوہ لنگھدے ٹرے جان ڈئے جے تسی، حویلی چ ویلنا وگنا نا، اوہ ڈنگر لے کے چھڑ کے لنگھنے تے اوہنے ویکھ لینا تے آکھنا، "اوئے، او منڈیو۔" آکھنا، "ہاں تایا۔" "اوئے گڑ تے کھا جاؤ۔" ہاں۔ اج کل کوئی آواز نہیں ماردا کسے نوں، آواز نہیں ماردا کسے نوں۔ آکھنا، "تایا آ جاؤ۔" چل کے، ہاں جی، ایہہ ساڈی دید کرنی توں آیا نا۔ اچھا۔ ایہہ وچ اللہ تعالیٰ نا بہتا دیندا۔ جنے قدم توں ٹر کے آیا نا، جی، جی، اونے قدم رہائی دا اے اللہ تعالیٰ۔ آہ مسیتے تسی چلے جاؤ نا، ہاں جی، مسیتے ٹر پئیے، تے اوہ اللہ تعالیٰ آہندا، "ایہہ میرا بندہ آؤندا تے ایہدی نگاہ رکھیں۔" اوہ اک بندہ سی، اودھر اذان ہو گئی، ساڈا دادا سی۔ اچھا۔ اذان ہو گئی، اوہدا ٹائم ہویا سی پانی دا۔ اچھا۔ ایتھے آن کے اوہدا ٹائم ہویا سی پانی دا۔ آکھن لگا، "ایہہ پانی تے لگدے ای رہنے نیں سارے، تے نماز تے پڑھ لئیے۔" اوہ نماز پڑھ پڑھ کے دعا منگ کے گیا نا، اللہ جاندا اگے پیلی نوں پانی لگا۔ پانی لگا۔ پانی لگا۔ ہاں۔ آہ تیرے دادے نوں پتہ ای، پانی لگا، اللہ جاندا۔ اسے طرح نا اوہ گلاب والے، اوہ پیلیاں واہیاں سی، اوہ گلاب والے نا ٹریا جاوے تے اذان ہون ڈیہہ پئی۔ اوہ آہندا، "یار، ٹائم ہویا سی،" نمبردار وی اوہ جیوندا سی۔ اچھا۔ اوہنے آکھیا، "یار، ٹائم ہویا۔" ساڈا دادا اوہ نماز پڑھن ڈیہہ پیا۔ آہندا، "ویکھی جائے گی، ٹائم ہویا، فیر کسے کول پچھ کے لا لوں نا، نماز تے پڑھ لئیے۔" اوہ تہاڈا جتھے فلٹر لگا اے، اچھا، اوتھے اوہنے نماز پڑھی۔ اگے جا کے ویکھیا جیہڑیاں اوہناں دیاں پیلیاں نیں نصاراں والیاں، ہاں جی، اوہ اوہناں واہیاں سی تے اگے جا کے ویکھیا تے پانی لگا۔ بس اللہ دا کم، اگر اللہ دا تسی گھر ویکھو گے تے اللہ وی اپنا کم وکھائے گا۔ اپنا کم وکھائے گا۔ اللہ تعالیٰ سانوں ایہہ آکھیا آ، اوہ آہندا، جاندیا او راہیا، باجھ کھلیاری ہوئے۔ جدوں لے کے جاندے نیں قبرستان چ، منجی چکدے نیں نا، ہاں جی، جدوں قبرستان دے نیڑ چلا جاندا نا بندہ، اودوں آہندا، او جاندیا او راہیا، جیہڑا باجھ کھلیاری ہوئے، چٹھی دیویں جبریل نوں۔ تے جدوں ہاں پڑھیا نہیں، میں پنج چار سپارے پڑھیا، اوہنے آکھیا، "چٹھی تینوں میں کی دیاں، جدوں میں پڑھیا ای نہیں، جدوں میں نماز نہیں پڑھی، تے چٹھی میں کیہنوں دیاں؟" اوہنے آکھیا، "چٹھی دیویں۔" اوہ جدوں نا اللہ دا حکم ہوندا نا، جدوں اسی ٹرنے آں نا اوتھے جنازہ لے کے، اگوں نا جیہڑے روح نیں نا اگلوانڈی آؤندے نیں، ایہہ تحفہ کوئی ساڈے لئی لے کے آیا ہووے گا۔ قبرستان نوں جائیے نا، اوہ دوروں ای جاندے نیں بئی اوہ بندہ خدا دا آؤندا اے، اوہ ساڈے حق اندر دعا کرن آیا اے۔ اوہ دعا کریے نا اوتھے، اک تیرے ورگا سی پڑھیا لکھیا، اوہ بیٹھا اگے۔ اوہ آہندا، "یار، ایہہ رولا کیوں پیا ہویا؟" "اک اللہ دا بندہ اے تے سانوں تحفہ دے کے آیا تے اوہ اسی اپنا اپنا ونڈن ڈئے آں۔" تسی پڑھے لکھے جے، حدیث ویکھو۔ ہاں جی، ہاں جی۔ اوہنے آکھیا اسی نا ایہہ تحفہ ونڈن ڈئے۔ اک دوجا فیر چلیا گیا، اوہنے فیر دعا کیتی۔ اک لاگوں دی ٹریا جاندا سی، سدھا ٹریا جاندا سی۔ اوہ آکھن لگے، "او تینوں راہ ہور کوئی نہیں سی؟ ساڈے شہر تھانی توں لنگھیا ایں تے تینوں ہور راہ کوئی نہیں، توں پراں دفع ہو جاندوں، ایتھے کی لین آیا توں؟" صحیح گل اے۔ ہیں؟ ایہہ اسی مسلمان انسان ای آں، ساڈے واسطے چاہیدا راہداری اپنی لے کے جائیے۔ تسی پڑھے لکھے آدمی جے۔ صحیح گل اے۔ اوہنے سانوں بھیجیا سی، جدن اسی پیدا ہوئے آں نا، اسی روئے آں۔ اوہنے آکھیا بئی فیر نا سانوں سد لئیں، ہاں جانا ای جانا اے، فیر سد لئیں۔ اک نا بندہ اودوں نہاؤندا اے، اک نا اودوں نہاؤندا جدن ایہنے تیاری کرنی ہووے۔ جدوں مردا۔ اک نا جدوں بندہ پیدا، بچہ ہوندا نا، اک نا اودوں نہاؤندا اے۔ تسی آہندے نا گلاں سنن آیا آں، اوہ تہانوں میں گلاں دسنا، اوہ نا جدن انسان بچہ پیدا ہوندا نا، اودوں نہاؤندا اے، تے جدن ایہنے جانا ہووے نا، اک دن اودوں نہاؤندا اے۔ صحیح۔ دو واراں بندہ نہاؤندا اے۔ ہیں؟ صحیح گل۔ اک تہانوں میں دسنا اے، آہ جیہڑی ہوندا نا، بس اسے طرح ای نہاؤندا ایہہ۔ ہاں جی۔ سوار، ایتوار آ گئی، اج منگلوار آ گیا۔ کدی ساڈیاں زمانیاں چ منگل والے دن نا مجھ چھپڑ دے وچ چھڈ کے ویکھ لو، سر نہ بھیوندی۔ سر نہیں سی بھیوندی؟ اوہ سر نہیں سی بھیوندی منگل والے دن۔ اوہ اللہ تعالیٰ نے آکھیا، تسی ہور جتھے مرضی پھرو، منگل والے دن نہ نہاؤ۔ مسلمان انسان نوں اوہنے آکھیا، منگل والے دن یار نہ نہایا کرو، اگے پچھے تھوڑے ٹائم نیں، نہا لیا کرو۔ صحیح۔ منگل والے دن نہ نہاؤ۔ ہیں؟ تے جدوں بھادروں چڑھ پینا، اودھروں نا، اوہ تیرے ابے دی گل سناؤندے ہوندے سی، اوہ سدھے گلی دے وچوں دی ٹریا جا، کندھ آسرا رکھ کے نہ جاوے۔ کندھ آسرا رکھ کے نہ جاوے۔ کئی بلاواں اج بلائیاں ہوندیاں نیں، ایہہ بھادروں دے مہینے دے وچ۔ ایہہ سدھا اپنی گلیے گلیے سدھا ٹریا جا، گلی وچوں گھر ہو گئے۔ صحیح۔ کندھ دا سہارا کر کے نہ لنگھے۔ ایہہ تیرا ابا سانوں گل، تیرا دادا سناؤندا ہوندا سی۔ صحیح ہو گیا۔ ہیں؟ اوہ آہندا ہوندا سی سانوں، اسی جدوں جانا نا، آکھنا، "پتر، جو بھادروں مہینہ چڑھ پیندا نا، سدھے گلیے گلیے سدھے جاؤ، کندھ دا سہارا کر کے نہ لنگھیو اوئے۔" ہیں؟ اوہ ایہہ گل سناؤندا ہوندا سی سانوں۔ صحیح ہو گیا۔ ہاں۔ ٹھیک ہو گیا بزرگو۔ نہیں۔ بہت مہربانی۔ سب دا پنجاب چینل نوں سبسکرائب کرو تے بیل آئیکن نوں وی دبا دیو نویاں ویڈیو دیکھن واسطے۔